Chaꞌtso nntseijndaaꞌ nnom ndoꞌ na lcuna na mꞌaaⁿ na horawaañe. Tioꞌnaⁿ naquiiꞌ nquia̱a̱ⁿ naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ na joo ñꞌoommeiiⁿñe cwiwenaꞌ ndoꞌ caljoonaꞌ ndoꞌ na cwilaꞌjndeiinaꞌ jâ chaꞌtso xjeⁿ seiꞌndeiya Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nmeiⁿꞌ Ta ñꞌoom na cwilꞌuuyâ para jndyendye Tyꞌo̱o̱tsꞌom Ta. Caluii chaꞌtso nmeiiⁿ Ta. Ee cwilꞌuuyâ nmeiiⁿ ndoꞌ cwinda̱a̱yâ nmeiiⁿ Ta ñequio xueeꞌ mañejuu Ta Jesucristo cwenta. Mozo na matseinda̱ ñequio mozo na titseinda̱, we, we nnom nnꞌaⁿ. Tiliuuya ꞌñeeⁿ mozo, ticwaljeiiya ꞌñeeⁿ mozo mꞌaⁿ. Sa̱a̱ mozo jaa ñequio juu ñꞌoomwaa, nnꞌaⁿya, matsjo̱ya nda̱a̱ꞌyoꞌ. Jaa na mꞌaaⁿya oo jaa na cwindya̱a̱ya ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jaa na cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jaa na cwitaaya jnda̱ ꞌnaaⁿ, aa jnda̱ macwilaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ chaꞌtsondyo̱ jaa laxmaaⁿya mozo jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Oo chiuuwaa ntyjiꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na jeeⁿ jndeiꞌnaꞌ juu xuee na macaⁿnaꞌ na nntjomndye nnꞌaⁿ na nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndye Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na jeeⁿ jndeiꞌnaꞌ na macaⁿnaꞌ na ꞌu wjaꞌ ndoꞌ ntyjiꞌ na tisꞌa, tiquiaanaꞌ ntyjiꞌ xeⁿ na titjaꞌ. Aa matseiꞌno̱ⁿꞌ ꞌñeeⁿ cwiluiindyoꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Mozo. Mozo. Xeⁿ na ꞌu wañjoomꞌ quiiꞌ ꞌnaⁿ, wañjoomꞌ señor ꞌnaⁿ, ma mꞌaaⁿ naquiiꞌ tsꞌom jeeⁿ mꞌaaⁿ nnꞌaⁿ cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndye Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tomti nnꞌaⁿya cuꞌ quiiꞌ xqueⁿ, aa mozo Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌu oo aa ncuꞌ patrón. Luaaꞌ na macaⁿnaꞌ. Ee joo nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, joo na mꞌaⁿ cwiluiindye na mozo, ꞌñeeⁿ nnom na cwiluii na mozo, nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Mozo mꞌaⁿ, macaⁿnaꞌ nntsꞌaa tsꞌiaaⁿ na macaⁿnaꞌ na matyꞌiom patrón. Oo manquiuꞌ quia na tsaaya na tantjo̱o̱ⁿya. Quia na nntieeⁿya yuu na waa tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ patrón, nchii jaa nntsa̱ꞌntjo̱o̱ⁿya, ꞌñeeⁿ tsꞌaⁿ nntsa̱ꞌntjom jeꞌ naquiiꞌ na nluii tsꞌiaaⁿ. Maxjeⁿ nquii patrón nntsa̱ꞌntjom, patrón tsoom tjoom cweꞌ ntyjo̱ na nlcwaꞌ. Ndoꞌ jaa naⁿntjom jnda̱ tueeꞌ na ntyjeeⁿ patrón jnda̱ ñeꞌjndo̱o̱ꞌa naquiiꞌ nncjaacwaꞌ naquiiꞌ. Aa jaa nquiꞌ na nlcwaꞌ ee ꞌu ma ñeꞌjndoꞌ ndoꞌ mozo ꞌu. Chiuuwaa nntsaꞌ. Nntseindiiꞌ nntsꞌaa. Jnaⁿndyuꞌ ee mantyjiꞌ ꞌñeeⁿ ꞌu. Mozo ꞌu. Mantyjiꞌ ꞌñeeⁿ nntsa̱ꞌntjom. Patrón ma nntsa̱ꞌntjom. Luaaꞌ ñꞌeⁿ na nlaꞌno̱o̱ⁿꞌa ntyja ꞌnaaⁿꞌ mozo. Catseiꞌno̱ⁿꞌ mozo mꞌaaⁿñe. Mꞌaⁿ mozo na xola̱nda̱ ndoꞌ mꞌaⁿ mozo na cwilaꞌnda̱. Nnom tyuaawaañe, tsjoomnancuewaañe. Ntꞌom naⁿꞌñeeⁿ tyꞌa̱a̱ na tyꞌelꞌana tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ patrón. Cwiicheⁿ xuee ljeii patrón, teitjo̱o̱ lꞌuaa ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Ee ntyꞌuee naⁿntjom lꞌuaa ꞌnaaⁿꞌaⁿ, ntyꞌuee mozoom lꞌuaa ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Cwiicheⁿ xuee tsoom nda̱a̱na, taꞌnaⁿ tsꞌiaaⁿ oo mozo ꞌnaaⁿ. Ya xeⁿ na nntsaꞌtoꞌyoꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na jno̱ⁿ tsꞌiaaⁿ. Aa ee na ya nnꞌaⁿ mozo ꞌnaⁿ. Wiꞌna, cwintyꞌueena, cantyꞌueena. Joꞌ na nlꞌaaya na nncꞌoomtiya ñjaaⁿ ndoꞌ xeⁿ tyꞌueꞌtiꞌyoꞌ. Ndoꞌ joꞌ chii xuee na tquio̱o̱ya nnꞌaⁿya cwaaⁿ na nlatiuuya, ꞌñeeⁿ nnꞌaⁿ jaa jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Manquiuꞌyoꞌ juu patrónꞌñeeⁿ na mꞌaaⁿ ñequiowaañe, na malꞌueeⁿ naⁿntjom, na malꞌueeⁿ mozo ꞌnaaⁿꞌaⁿ, nnꞌaⁿ na nlꞌa tsꞌiaaⁿ. Jom titjo̱ñe nnꞌaⁿ na ntyꞌuee mantyjiꞌ. Ndoꞌ titjo̱ñe nnꞌaⁿ na wii nꞌom hora na nlꞌa tsꞌiaaⁿ. Oo chiuuwaa ntyjiꞌ nnꞌaⁿya quia na tjaꞌ tawantjom. Chiuuwaa ntyꞌiaꞌ tja ꞌnaaⁿ patrón ꞌnaⁿ. Aa ꞌu tquiꞌ xjeⁿ. Joꞌ tquiꞌ xjeⁿ. Jndyendye nnꞌaⁿ na cwilꞌa naⁿntjom, jndyendye nnꞌaⁿ na cwiꞌoona tsꞌiaaⁿ, ya tilꞌa tsꞌiaaⁿ, cwiyuaaꞌndyo̱ ñjaaⁿñe, ee juu ndoꞌ tiꞌoomñe patrón. Sa̱a̱ xeⁿ na nleitquiooꞌ xqueeⁿ patrón ꞌñeeⁿ chii maljom, luaaꞌ cwilaꞌjomꞌ nnꞌaⁿ maaⁿ wjeꞌ, waa ee tijaya waa, waa oo xeⁿ na yoncuꞌ waa oo xuꞌ, ꞌñeeⁿ mandyo patrón, ꞌñeeⁿ mandyo patrón ꞌnaⁿ, waa lꞌaaya chuꞌ, ꞌñeeⁿ mandyo patrón ꞌnaⁿ. Jeeⁿ. Sa̱a̱ xeⁿ na tiꞌoomñe patrón, xeⁿ na ntcwii sꞌom ꞌnaⁿ, nda̱we sꞌom ꞌnaⁿ, nda̱ndyee sꞌom ꞌnaⁿ, sa̱a̱ chiꞌ. Joꞌ chii na tjaa tsꞌiaaⁿ, joꞌ tsꞌiaaⁿ na tjaa cwindaa tsꞌiaaⁿ. Ee tilꞌana tsꞌiaaⁿ, sa̱a̱ xeⁿ na nncwjeeꞌ patrón nleii, cwilꞌana tsꞌiaaⁿ. Chiuuwaa cwjeeꞌ na nnta̱ꞌ, ꞌom nntaꞌjom chiuu na luaaꞌ macheꞌna. Xeⁿ luaaꞌ mꞌaaⁿ. Patrón, aa chiuuwaa matso versículo 47 tsꞌnaⁿ cwii tsꞌaⁿ na ꞌu nlꞌue tsꞌom na matyꞌiomyâ nmeiⁿꞌ na cwilꞌuuyâ Padre Santo, jndye ntyjaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cwilꞌuuyâ, caluii chaꞌtso nmeiiⁿ, caluii Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cwilꞌuuyâ nmeiiⁿñe ndoꞌ cwitaaⁿyâ nmeiiⁿ ñequio xueeꞌ mañejuu na Jesucristo. Amén. Jesús. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios.